الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Кхуьй долуш дерг Кашфу Шубухат олуш Мухаммад бин Абдул Ваххаба жайн ду. Али Худайр бохуш Ӏалим стаг ву цуьнан шархь дина. Цо Китабу Тавдих ва Татиммат Ӏала Кашфи Шубухат аьлла. Билгалдеш, дополнение еш цу жайнан тӀехь доцуш долу хӀуманна тӀе а тухуш, Кашфу Шубухата яздина ша боху. ТӀаккха Али Худайр мила ву аьлча, иза хан воккху волуш Ӏалим стаг ву иза, оцу Кашфу Шубухат шархь дина кхин а жайнаш ду цуьнан яздина. Иза чохь воллуш чувоьллина ву Аллахо, могуш-маьрша иза массо а чохь бохкуш болу Ӏалим нах, бусул вежарий, йижарий, оцу чуьра могуш-маьрша оцу керстанех куьйгара паргӀат бохуьйтуш. ТӀаккха хӀора замангахь санна, кху замангахь а бакъдерг олуш нийсонан тӀехь лаьтташ болуш болу Ӏалим нах бой я чубоьхкина, чубухку Аллахьан новкъа тӀехь хуьлу. ТӀаккха иштта царах ву и Али Худайр ву, Сулайман Алван, Насир Фахд, кхин а вайна ца бевзаш, массане дукха бу уьш, эзарнашкахь чохь бохкуш. ТӀаккха Мухаммад бин Абдул Ваххаба жайн яздар бахьана, тӀаккха цхьа бахьана хилла цуьнан, шен замангахь и даӀват дан волавелча, Мухаммад бин Абдул Ваххаба нахана нийса йолуш йолу Ӏакъидат, тӀаккха нах оцу ширканах уьш ларбалайта, оцу ширк кхерам царна буьйцучу хенахь, массо а замангахь вон Ӏалим нах хуьлуш бу, вон Ӏалим нах муха бу, нах тиларе кхойкхуш, тӀаккха шайна тӀехӀиттийна болуш болу зуламхой балахь а, паччахьаш муьтӀахь хиларе нах кхойкхуш, тӀаккха массо а ширк, бидӀат кху бусулба динехь дан а дац бохуш, нахана и хаза деш, хӀора замангахь цхьа нах хилла бу, дешна нах бу аьлла. Иштта оцу Мухаммад бин Абдул Ваххаб замангахь цо и даӀват нахана нийса долу дин кхайкхо долайча, цунна дуьхьал бевлла дукха нах. Бусулба нахана и такфир деш ву бохуш, харцо кхоьллина цунна тӀе. Дукха ду цунна тӀе цара кхоьллина йолуш йолу харцонаш, делахь а цу хӀорана делла жоп ду Ӏеламчу наха. ТӀаккха Мухаммад бин Абдул Ваххаба вайна ма-хаара вийца ца веш воккха Ӏелам стаг ву, Ӏеламчу нахара дин карладаьккхина аьлла а ду цо, нийса хилла йолуш йолу салафчийн Ӏакъидат карлайоккхуш нахана юккъара дӀаяьллачу хенахь, и Ӏакъидат нахана юккъе яржош. Кашфу Шубухат боху нахана эделла долуш долу, нах ца кхеташ долуш долу хӀума, нахана шеко хила долуш долу хӀума дӀаделлар, и билгалдар боху ду иза. Къаьсттина кху жайни тӀе ширк деш болуш болу нах, бидӀат лелош болуш болчу нахана дуьхьал, цара дуьйцуш дерг харц хилар билгалдеш, и Ӏалашо йолуш яздина хилла жайн ду иза. Кашфу Шубухат аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏали Худайрса, цунна шархь деш, тӀетухуш дерг кху замангахь долуш долу, керла даьлла долуш долу хӀума тӀе а тухуш, иштта болх бина цу жайни тӀе. ТӀаккха Мухаммад бин Абдул Ваххабс боху иза, и шеконехь долуш долу хӀума, и шен бухангахь харц далахь а, делахь а цхьаболу нахана, цхьана Ӏелам нах бу бохуш, цхьана наха хаза дой, ширка, иза бусулба динах Аллахьан герга вахар дой, бидӀатах суннат дой, хӀара ислам дин хийцина лелаш болуш болу наха, цхьа хӀумма ца хууш болуш болу нахана кега а дой ислам динна, харцхьа уьш кхето гӀоьртуш. Цундела и кегаделла долуш долу нахана уьш нийса ца кхеташ долу хӀума, уьш харц далахь а, делахь а цхьаболу нахана кегало и боху, цундела царна и билгалдеша, царна тӀехь кегаделла долуш долу, церан Ӏакъидатехь кегаделла долуш долу хӀума билгалдеша, яздина ду ша боху жайн. ТӀаккха жайн яздара шайхи ши Ӏалашо хилла, и хӀун Ӏалашо ю аьлча, хӀадаф ийджаби бохуш дерг хӀун ду, иза нах нийса хила йолуш йолу Ӏакъидат нахана йовзайта а, ширк, бидӀат, тӀаккха нахана и хӀун ду хаийта а. ХӀунда аьлча Ӏакъидат уггар коьрта вай бусулба динехь бух бу иза. И Ӏакъидат нийса ца хилча, кхидӀа йолуш йолу Ӏамал нийса хуьлуш яц дерг. Аллахь ван ма везара, Аллахь цхьаъ вар, оцу Аллахьан Ӏибадат дар, оцу Аллахьига дехар, болх цунна тӀе биллар, массо а хӀума Аллахь цхьанна хилар, и ша долу Ӏибадат. ТӀаккха оцу Ӏибадатах цхьа дакъа кхечун дӀахьовзийча, цунах Аллахьаца некъаш кховар ширк дар хуьлу цунах. ТӀаккха цундела дуьххьара йолуш йолу Ӏалашо, шайха жайна яздара, нахана нийса хила йолуш йолу Ӏакъидат билгалъеш дина ду цо, шолгӀа йолу Ӏалашо, хӀадафу дифаӀи ва хӀува, и юхатухуш, яъни оцу наха туьйсуш йолу нахана шеконаш, бусулба дин нийса Ӏакъидатан, ахьлу сунна болу Ӏакъидатан дуьхьал болу нахана цара туьйсуш йолу шеконаша, царна жоп луш, цара дуьйцуш дерг харц хилар билгалдеша, яздина цо жайна. Цул тӀаьхьа бидаятул китаб, къала ал-мусанниф, рахьимахуллах, бисмиллахир рахманир рахим. Мухьаммад бин Абдул Ваххаб ша шен жайна дӀадолош ву. Бисмиллахир рахманир рахим аьлла, Аллахьи цӀарца, тӀех къинхетаме, камаьрша волу Аллахьи цӀарца дӀадолийна цо жайна. ТӀаккха оцу бисмиллицани жайна дӀадоладар, кехат яздеш волахь кехат доладара, ва хия мина суннати ан тубда ал кутуб вал макалат вал хутаб вал афӀал бил басмала. Суннатах ду хьуна, ахь яздеш долуш долу кехат, ахь олуш долу хӀума, хутба деш хилойла иза, я кхин болуш болу белхаша, бисмилла даккхарца Аллахьи цӀарцани дӀадоладар. ТӀаккха шариӀатехьа хӀора хӀуманаш цхьа бух хуьлу, окху бусулба динехь кехат яздар, тӀаккха цхьаьнгара ахь цхьа къамел дӀадолош, ша цуьнан цхьа предисловие олу гӀазкхийн маттахь, цхьа дешхьалхе хуьлу. ТӀаккха бусулба динехь йолуш йолу дешхьалхе, анна мина суннати ан юбтадаа би зикриллахи. Аллахьи цӀарца дӀадоладар, Аллахь хьахорца дӀадолор ду-кх муьлхха а хӀума, иза суннатехь ду-кх. Ва хия Ӏала саласати аснафин. Кхаа кепара хуьлуш ду Аллахьи цӀарца цхьа хӀума дӀадоладар. ТӀаккха и дуьххьарлера, ас-синфул аввал, дуьххьарлера цуьнан кеп муха ю, Аллахь хьахорца хӀума дӀадоладар? Ан юбтадаа бил басмала ли вахьдиха. Бисмилла яздар ду-кх ша цхьана хӀуманна тӀе. Ахь цхьана кехат дӀахьуьйтуш хилча, масалан, цига ахьа хьалхара магӀар тӀе бисмилла яздар. ХӀунда аьлча цуьнан бух хӀун бу? Цуьнан бух Абу Суфьян, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадис ду: «Ламма катаба Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, китабан ила Хиракл, катаба фи аввалихи: Бисмиллахир Рахманир Рахим, мин Мухаммадин Расулиллах ила Хиракл, Ӏазимир Рум». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-хаъара, кехаташ дӀахьуьйтуш хилла керстанийн паччахьашка, бусулба дин тӀеэца, маьрша хир ду шу олий. Иштта Рим паччахь волуш волу Хиракъле кехат дӀахьуьйтучу хенахьа, Бухарис дийцина хьадис ду иза, бух болуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехат дӀахьуьйтучу хенахьа, цу кехат тӀе яздина хилла лакхара магӀар тӀе: «Бисмиллахир Рахманир Рахим», аьлла яздина, цул тӀаьхьа хӀара Аллахьи элчанера, Мухьаммадигара, Рим паччахье, Рим паччахьаш, Рим къоммо лоруш волуш волу Хиракълига ду хӀара кехат аьлла. Бисмилла даккхарца дӀаволавелла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кехат яздеш. Цундела цо вайна хӀун гойту: «Вал афдалу ан такуна ал-басмалату мустакъиллатан ли вахьдиха фи сатри Ӏала сафхьа». Цундела гӀолехь дерг, деза дерг, и бисмилла ша къаьстина хилар цхьана магӀарехь, дуьххьарлера магӀарехьа, ахь цхьа хӀума яздечу хьан къаьстина и бисмилла хилар ду. «Ва ин кутибат аввалу сатрин Ӏалал ямини ва кутиба баӀдаха фала маниӀ», делахь, дуьххьара лакхара магӀарехь аьтту агӀор ахь бисмилла яздина, цул тӀаьхьа кхидӀа ахь яздеш долуш долу кехат ахь яздича, цунна дуьхьал хӀума дац хьуна боху, делахь а гӀолехь дерг, деза дерг хӀун ду, и бисмилла отдельно ша къаьстина хилар. Цхьаьнцций хӀоттаделла доцучу лакхара магӀарехь а лаьтташ хилара суннатехь дерг и ду, хӀунда аьлча хӀума дӀадоладалар, хӀума дӀадолор, и бисмилла Аллахьа цӀарца дӀадолор ду иза. ХӀунда аьлча Аллахьа цӀарца дӀадолийна долуш долу хӀума беркате ду, муьлхха долуш долу хӀума, бисмиллахӀ аьлла, яа хӀума юуш, ваха хууш, бисмилла даккхар, тӀаккха ламаз оьцучохь бисмилла даккхар. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бисмиллахӀ аьлла йолуш йолу меттехь вай бисмиллахӀ эр ду, Цо: «Бисмиллахир Рахманир Рахим» аьлла яздина йолчу меттехь вай я «Бисмиллахир Рахманир Рахим» аьлла яздийр ю. Цхьаболчара олу: «Бисмиллахь» ала деза, хӀума кхоллучу хенахь, «Бисмиллахь» алар суннат ду аьлча, «Бисмиллахир Рахманир Рахим» аьлла тӀетухар дика дац аьлча, дика Элчано, алейхиссалату вассалам, вайна хьеххарг ду. Ислам дин дахьаш вайна ваийтина волуш волу, дика мичахь ду а хууш, деха мичахь ала деза, доца мичахь ала деза хууш хилла волу Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, аьлларг ду дика. ТӀаккха бидӀат нахана юккъе юкъадалар бахьана, цхьа бахьана ду иза. Дика ду иза бохуш, наха шайн дика хеташ долу хӀума кху ислам дина юккъе тӀедетташ, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелайначул совбийлина. Иштта бидӀат юкъадалар нисделла. Иза дуьххьарлера куц дара вай кехат хӀума дӀаяздеш, бисмилла, бисмиллаца яздар. ХӀара тахана муьлхха а хьалха заманахь кехаташ хилла дӀасакхехьуьйтуш нах, хӀунда аьлча тахана санна интернет, тӀаккха кехат дӀасадахьийта, СМС яхьийта аьттонаш ца хилла. Тахана долуш долу хьоле царна ахь цхьа СМС язъеш хьо валахь йоккха цхьана хӀуманна царна цхьа нахе кхайкхам беш я цхьа нах цхьана хӀуманна тӀе кхойкхуша, цундела уьзза и хьукма оцу хӀуманна тӀехь лелийча суннатехь дерг, ахь кехат яздеш делахь, бисмилла яздина цу лакхахьа СМС-ан кхидӀа хьайн яздан дезаш долу хӀума ахь яздар. ТӀаккха шолгӀа долуш долу дакъа, ан юбтадаа бил хьамдулиллах, би хьамдулиллах. ШолгӀа дегга дӀадолор ду хьуна Аллахьан хастам барца. Кама джаа фи хьадиси Джабир радияллаху Ӏанху, Джабирца дийцина долуш долу хьадисехь санна, хьадисца Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хатаба, хьамидаллаха ва асна Ӏалайхи, Элчано хутба дира цо, Аллахьан хастам беш, Аллахь хаставеш дӀадолийра цо шен хутба аьлла. Иза шолгӀа долу дакъа дара, Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин аьлла дӀадоладар. Кхаа кепара ду элира вай, Делан цӀарца хӀума дӀадоладар. Дуьххьарлерниг бисмиллица долор дара. ШолгӀа долуш долу дакъа, Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин аьлла доладар. Ас-синфу салис, кхоалгӀа болуш болу некъа, албидаату би аяти минал Къуръанил карим. Къуръан чуьра сийлахь долу аяташ царна ахь цхьа хӀума дӀадолор. Цуьнан далил хӀун ду? Муслимс дийцина хьадис, анна къовман вафаду ила Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан тӀе цхьа тоба еанера, ва кану фукъара, къен нах хилла уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дина ваьлча хьалагӀаьттина цу нахана сагӀа дала, нах сутар беш, цу нахана сагӀа далар деза хилар гойтуша, царна хутба деш, хьехам бира Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо и хьехам беш, далийна долуш долу аяташ чохь ду: «Я айюханнасу, иттакъу раббакумуллази халакъакум мин нафсин вахьида». ТӀаккха: «Я айюхаллазина аману, иттакъуллаха, валтанзур нафсун ма къаддамат лигъадин». Иштта и аяташ царна дӀадоладар. Цул тӀаьхьа и кхо некъ вайн буй хиъначул тӀаьхьа: «Ва хӀал афдалу ан юзкара хаза таратан ва хаза таратан ав юбдау би гӀайри залик?» Уьш кхоъ а далор ду деза, я цкъа бисмиллица долийна, юха алхьамдулиллах аьлла, кхин кехат цуьнца долийна, я кхоалгӀа кехат Аллахь аяташ яздеш долийча, деза дерг, гӀоле дерг хӀун ду аьлла, цу хӀумангахь Ӏеламчу нехан къовсам хилла, цу тӀехь гӀоле дерг муьлха ду аьлла. Цу хаттаргахь. Цхьаболчара иза а доьшур ду аьлла, яъни хийца а хуьйцуш доьшур ду аьлла. Ва хӀува ихтияр Ибн Таймия ва Ибнул Къаййим, рахьимахуллах, ва касирун минал муӀасирин, ваффакъахумуллах. Иза Ибну Таймияс, тӀаккха Ибнул Къаййимс, тӀаккха тахана вай замангахь хилла болуш болу дуккха болу Ӏеламчу наха хаьржинарг и ду боху. Масалан, цхьа суннат хуьлу хьан догӀе. Шина кепара хуьлу иза, цуьнан хьан деана долуш долу, хьан хазар вайна, хьан алар. Ткъа шиъ а бух болуш хилча, и цхьаъ лело деза, я и шиъ а хуьйцуш лело деза аьлла, цу хӀуманна тӀехь болу къовсам церан. ТӀаккха Ибну Таймияс, Ибнул Къаййимс, тӀаккха кху замангахь болуш болу дуккха болу Ӏеламчу наха бохуш дерг, хийца а хуьйцуш дара, иза деза ду боху цара. Масалан, ташаххуд вай доьшуш долу эттахьарг ламаз тӀехь. Цуьнан шиъ-кхоъ разный хьадис ду деана. Иштта азан дара, азанна а шина кепара деана долуш долу. Амма иштта и хийца а хуьйцуш дара ду деза, я цхьанна тӀехь сацар ду аьлла, дуьххьарлера хьахийна болуш болу Ӏеламчу наха хуьйцуш хиларан деза дерг, гӀоле дерг хийцар ду боху. Сан цхьа суннат деш, юха кхечу кепара деана дерг деш. Ал-къовлу ссани, шолгӀа болуш болу Ӏеламчу наха боху, ал-икътисару, ай ан яхтара сигъатан мин сигъил сабикъа. Цхьа некъ хьа а лаьцна, цхьа суннат. Цхьана агӀор, цхьана кепара деана долуш долу, оцу тӀехь вац валар, цу тӀехь хьо вазар, цу тӀехь хьо хилар ду боху гӀоле дерг. ХӀунда аьлча дакъош а дина, хӀора а массо а лелор дац боху цара. Делахь вукхара мага а до иза деанарг, важа а лело. И хӀума, и дош аьлларг хаьржинарг Ахьмад ву, ШафиӀи, тӀаккха Ибн Хузайма, Ибн Ӏабдул-Бир. Оцу Ӏеламчу наха, цара хьалха дӀабахана болу Ӏеламнаха, цара хаьржинарг и некъ бу. ТӀаккха дукхахболу салафаша некъа а и некъ бу, иза цхьана тӀехь цхьа некъ хьа а лаьцна, цхьа суннат, цхьана агӀор дерш дерг лелорах тӀехь. Цу тӀе нисвеш хьадисаш а ду. Масалан, Къуръанна бес-бесара доьссина ду, бес-бесара бохург ду, вайна хазаргахьа къирааташ олу цунах, ворхӀ некъаца доьссина ду иза. Уьш массо а бух болуш сеццега еша йиш йолуш ю иза. Цу хӀуманна тӀехь цхьа шина сахьабичина къовсам баьлла хилла, пайхамарна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна тӀе а веана, цаьршимма пайхамар ву аьлла, цаьршинга ахьа а деша аьлла, цуьнга а дешийтина, цо вукхунга ахьа а деша аьлла, вукхунга а дешийтина. «Факилакума мухьсин», аш шиммо деш дерг дика ду. Шу шиъ а дика деш ву аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ваджху далалати, цунах долуш долу далил лацар некъ хӀун бу? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца аьлла боху Ӏали Худайра, иза цхьа агӀор дерг лело деза аьлла, цу хӀуманна тӀехь ву иза. Цундела кхо пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца аьлла боху, цкъа иштта деша, юха вуьшта деша аьлла. Амма шиъ а дика деш ву шу шиъ аьлла, цундела цхьана хӀуманна тӀехь сеццаг иза дика деш, нийса деш ву иза аьлла. Иштта азан дар. Азанна Билал азан ду, вай тахана лелош долуш долу азан. Иштта кхин а азан ду кхечу кепара, Абу Махьзура олуша сахьабичингара хьадеана. Бух болуш ду иза. Делахь дукхахболу Ӏеламчу наха хьаоьцуш дерг тахана вай лелош долуш долу азан, цу некъа тӀехь сецна хилар ду, и цхьа азан тӀехь. Делахь оцу Абу Махьзура азанна вайча, вай деш хилар тера, и сигӀат тера ю иза, делахь цуьнан разница хӀун ю? Дуьххьара диъ такбир далайначул тӀаьхьа, чӀогӀа а ца олуш, мохь а ца тухуша, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах, ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», олий, шена хезачу бахьана маьӀ олий, цул тӀаьхьа мохь а тухуша, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах», олий, обычно ма-дарра азан деш, иштта хьаеана ю сигӀат. Иза шолгӀа некъ бара. И некъ Ӏали Худайрца гӀолехь берг далил царний, и некъ бу боху цхьа агӀо хьа а лаьцна, и агӀо лелор. Цкъа цхьаъ лелош, юха важа лелош доцуш. Делахь иштта лелош волчунна а шен некъ бу, и аьлла Ӏеламнаха бу. КхоалгӀа болуш болу некъ ат-танзил, танзил бохург ду, хӀора а шен метте, шен хьоле хьаьжжина леладарахь суннат. Масалан, салатул хауф тунзалу маназил, фа иза канатил хьарбу хафифатан, фалаха сура. Масалан, тӀом болчахьа, тӀом дӀабоцуш болчу ламаз дар, салатул хауф олуш кхерам болуш ламаз дара, фикъхангахьа тема ю иза, и ламазах лаьцна, тӀом дӀабоцуш болуш ламаз дар. ТӀаккха и тӀом ма нагахь санна и чӀогӀа а боцуш цхьа гӀехь, байа тӀом балахьа, цуьнан шен кепара сурт ду, нагахь санна и тӀом чӀогӀа балахь, цуьнан шен кепара сурт ду. МостагӀа къилбане агӀор хьуна тӀеетташ волахь, цуьнан шен кепара ду. Цундела хӀора а шен хьоле хьаьжжа, хӀора а шен хьолаца догӀуш дерг дар гӀолехь ду боху. ТӀаккха вай дийцина долуш долчараха, гӀолехь дерг толайниг хӀун ду боху Ӏали Худайрс: «Вар-раджихь фил масъала аль-джамъ байнал адилла». Вай дийцина долуш долу хӀума хьагулдар ду-кх, хӀунда аьлча шариӀатехь правил ю, нагахь санна цхьа ши хьадис дагӀахь, хӀара хьадис иштта деана ду, важа хьадис вуьшта деана ду, вайна гергахьа ши дуьхь-дуьхьал кхеталуш ду вайна. Уггар хьалха дан дезаш дерг хӀун ду цигахь, и ши хьадисца шинца а Ӏамал ян хьажа везаш ву, ши хьадис хьа а гулдина. Оцу шинца а Ӏамал еш, цундела вай далилаш вовшах а тоьхна, массаьрца Ӏамал ян, гӀолехь дерг толайниг хӀун ду? Ал-акърабу фиха ал-икътисар. Цхьана суннат тӀехьа сацар ду хьуна боху. Илла ин кана хӀунака ма ядӀу лит-танзил, фал-афдалу ан танзила кулла манзилатин ма юнасибуха. Амма нагахь санна цхьа хьал хӀоьттина, цу хьолехь дан дезаш дерг, цу меттехь дича гӀолехь долуш долу суннат далахьа, хьайн хьоле хьаьжна, цу хьолаца догӀуш дерг дара гӀолехь дерг, и ду вай масал ма-даллора, кхерам болуш деш долуш долу ламаз санна. ТӀаккха хьадисса, Ӏеламчу наха шайн жайнан дӀадолош хьадис даладо: «Куллу амрин ла юбдау фиха би бисмиллах, фа хӀува абтар», аьлла. ХӀора болхха, АллахӀ цӀарца а боцуш, дӀаболийна болуш болу хӀора болхха иза беркат хир дац цуьнгахь, нийса дика боху бац иза. И хьадисса даӀиф хьадис ду аьлла Ӏеламчу наха, Абу Даудца хьадисса, хед хьадис ду иза, сец дац иза аьлла. Цундела ша хьалаьцча именно и хьадис дацахь, цуьнан маьӀна нийса ду, общем вайн лууш дерг ду, цхьа хӀума дӀадолалучу хенахь бисмилла даккхар, АллахӀан цӀарца доладар, иза суннат хилар, кехат дӀахьойтуш хилахь а, тӀаккха кхидолуш долу хьо цхьа хутба деш я цхьа къамел долуш хьо валахь а, АллахӀан цӀарца и хӀума дӀадолор ду. Цу тӀехь дуьххьара урок а вай жайни чулацам, хӀун жайна ду, хьо а шайша долош дара. Кху тӀехь дӀадерзор ду вай урок. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.